Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi de pa FEBC hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei teng yau khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau hom kyo nya khe tang ru mai e, upa de ui sngai, tang sngai tok kya, sngai sene, sngai taneng gnui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai tang hom khu jem, mita 11, mika hak an 25.795 khnye an, pung gai to, pung gai le u kơ le 15 menet u bok, ka sem an, tim gai to, tim gai le u kơ le 15 menet u bok ha. Tang khap keng i le ni, kei no de blom bioi, nang ka bơ̆n blom, kei no nu no nyap, nang ka bơ̆n no te khơi, au i mo nyi ong, nang ple le, hom cha pi wa e ton che ong. Chao Yesu ka me un au, kheng bek yam an hai da un, kon de ke ma an ka me, an chao miat dang ja po khai. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Chao Yesu ka me un au, an hai kham cha nang wơk plan, pang ka lui au an pai de, de kon de an lep chu an. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Chao Yesu ka me un au, an chao goi rim au ton khiung. Suk phu khui tang ki chu Phra Pin Chao lai. Ru se un du kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. Kei ko e ton kưng ton hlong, ton di ton den. Kei yeo la teng yau. Khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E koi, di me ma, de e bơ̆n la lot pi lot ran, de e bơ̆n kham cha cham cha ki chu ming la Phra Pin Chao ta se. Bơ̆n da sngai di, bơ̆n nang lai e ta blom tara Phra Pin Chao, au sing ksik sang klang de, kyo tara Phra Pin Chao, bai bai, ktu knya de. Kru Itri la ke tang Arab, Mara, au nang ksik sang klang de, ta pi wai ton che. Sa e tơ la kiam na li, blak dam kơ li 15, blak de an e kơ li 11, to cham e kơ li 17. Bơ wai klo bơ̆n hao, Kru Itri la ke ta, em pang lai ron. Ke ji hao cham la bơ biai Sura. Ke klo hao, tang biai di, ui sngai tang tang. Ma ke au yeo ma em. Tơgen tơ hong tơ i len don di u che. Buk tu chung em biai ui sngai di. Than me ke nang ke bian em. Ku klang yau ui sngai. Hoi to u sngai le ma ke nang hai un. A mu la hao tang kem lut, hao tang sta, sta ma sta, than me ke nang ke bian, than me ke nang moi, than me ke nang nun di. Bus ma yau klang, ke nang hai moi, ke nang hai nun ke khai. Bơ klo hao ke ta ui sngai di, ke ji hao yeo la em. Chan ke yeo em di ma, tơgen tơ hong. Tơ i, buk tu chung em ui sngai di, sa yeo em, bai me ke nang bai, ke nang khui, ke nang kpa khai la chung. Bơ, kpa kê tơ chung. Em di sâm bu pên ma bu chung, sâm mo bu em song, ko mo em di song, Arab di kê ji tang, la ju Arab Mara. A dik pên mo song, kê ji bu pên la chung em di, ko mo em di song, kê pên chung mo, kê bu pên ma chung, pên chung. Kê ji ple vun bơ. Bơ ktu kñia kê tơ em song ba jet. Kê ji pên nu to sa kê ji wi dah tơ Mose. Pên men nang chung em song ni. Mê tê đe ji mo chan nang yom pni hư. Bun jet Mose ji wi hman tơ Phra Pin Chao. Chao phia ji hne tơ Mose. Tê tơ hoi di u ktang. Tê je tang em di. Bun jet. Kê, tê je tang em. Bơ tê je kê tơ. Tang em di hơ, em di ma i ngam de. He bun chung ne. Sa e chin cha, sa e tơ gin tơ la. Tang kheng. Bai bai, ktu kñia de. Kru Itri la kê. Tang kheng ju ta sa em ma, mang tơ chang rơ ma. E nang mêu. Yam ktu kñia e tơ bai. Kru Itri la kê. Ktu kñia long em song. Em ma nang ktu un. Pang bu be tơ kham kin dai. Lưng si sâm ktu la long song. Mang tơ chang rơ. Bu sing ktu ma, na le ktu e pên. Ktu e kham, ktu e kñia. Sa e tơ la, tang kheng kưng e. Mu ru i kñia. Chang ai ni. Klang ma no jo lưng. Bu meh kun ma, mang klang ma. Pên no hngki. Lưng ktu la sum ha. Sa kon. Nan kê. Klang ma ktu tông seo yo ka. Ki ktu i. Yoi ma bu bơn yoi, ha ma bu bơn ha. Pang sing hôm em ma bu bơn hôm. Ba i ma e bu bơn ret. Ki lo i. Tông yo ka. Ba se yung. Kri mu ru si, kri mu ru song. Pang gi. Ktu e tơ la kham tông. Long si chao phia sâm thiu lai ktu kñia bai jet. Bai bơn au tơ plôm tơra Pra Pin Chao. Sngên di on ka sik sang klang de. Ai cham tơ long i nga. E lu klo se da long i song. Bai li ti i goi da tang hluk chung em kok u sle. Kai ti i te da pasta moi moi nu nu de chung em kok di u sle. Chi me nang na kiu ki chu em kok u sle di. Chi i goi tang hluk di an, bu i goi tang hluk de. An ka bu moi, an ka bu nun, an nang. An chung em di ma, an nang an na ma kiu. Long si an ka bu moi la. Ka phe ma ka bu le. Ki mo le ko tang kheng hluk. I mo i te da pasta moi moi nun nun. Em ka phe ma biuk biuk. Da chung em di u sle. Te me nang na ki chu. To da bai jen. Chu ta sa em ma bai le jen. Yam ktu kñia e tơ kin dai. E nang be la yung yo ki chu chao phia. Au be ma, e nang au be ma. Me la ti i. Sa kon e sum ha, sa kon e yom ha. Sa i de da. A kon ma e yom. A kui tang ki chu chao phia. Yung yo Pra Pin Chao. E nang be la kui. Cha ku bu be ta kui. E nang ya ke yang cham. Chi de da ta yung yo di. E nang be la la kham, au be ma la kham. E nang wi da bu ta chi di. Mai sing pin kyok, mai da kyok tai li di. E nang wi pin bu ke cha ta chi di. Ko mu ba jen, ku ma ta ya pi wa e ton chi. Chao phia au de ma e to hoi. Au to em song di. An nang chang de, tang ju ta sa e, an ni nga. Hoi tơ chu chan ni, chu chan bơ̆n, an chao he mbiai pliu un hoi, cha e ton chi. Kê i nyem an chao de un hoi kio kti, cha e ton chi. Kông be chen, ku ma ta ya pi wa e ton chi ma. Yam ktu e ta kham tu kha kin dai. Ma e lu na lu wi kio kti un an chao teng e. An chao nang mbiai de, un cha e. Long koi nim ma, mu le an chao nang be de ta e. Long koi nim i man si. Ko mu bai jet, tang keng kiam tara chao Yohan, blak dam 14, blak de 27, si chao Yesu da, an chao da. Au nang u nun ta pe, long koi nim. I mu long koi nim au di ha. Au nang de un ta pe. Ba bai de au ta long koi nim di. An au bai ma ba bai de ti kătai kǝmpaa kɛ. Pɛ ku dɛ, noh pɛ pin, noh nun, noh nyap, noh yaw nɔ. Ani mu Pra Pinjau ɛ dɛ kio kǝti, anɛ u nun hoi, long goi nim teng ɛ. Tɔ da bɛ jɛn ku mata ya piwa ɛ tɔn che. Tang kɛn jo ta sa ɛ tɔn che ma, nang kǝtu kǝnya dɛ un. Tɔ da bɛ bai, kru itri la kɛ kǝtu kǝnya. Mang du jan do ɛ kǝbɛ bu sing goi, ɛ kǝbɛ bu sing i, yam kǝtu kǝnya ɛ ta kin dai. Yam kǝtu kǝnya ɛ ta pang yo khlok. Tɔn miu tɔn li. Ju gi im goi ɛ ta teng kǝtai ni dɛ, ɛ nang na li nang kǝtu dɛ, long kin dai, long kin dai kini. Baba jem jen ma, i kin dai kini, nang bu li, glum tai. Amu ma jopia, kemeli ɛ kolung, ɛ tingyao kio Pra Pinjau. Ɛ sambu tingyao, hang kio Pra Pinjau ma, an Pra Pinjau. Po te hune, an jau au dɛ ma ɛ sum ha. I mu kru itri la kɛ ma, kɛ tingyao la kio Pra Pinjau. Bơ kǝtu kǝnya kɛ ta kin dai. Kɛ nang tingyao, kɛ kǝcha wi ong bu ta Pra Pinjau. Plih bu tɔ sa kɛ ta Pra Pinjau, ta Mosi. Baba ma, Pra Pinjau dɛ la kɛ yom ha. Au dɛ ma, Pra Pinjau dɛ la kɛ sum ha. Au dɛ ma, Pra Pinjau mbia dɛ bu. Long i pin, em sang kǝbɛ pin, em nga. Di amu ma kolung kɛ tingyao ta kio Pra Pinjau. Ko mu, jopia hai ro lai kɛ. Kɛ mu, jopia hai dɛ un hoi kǝti sung kai. Ju kun ta kɛ i mu Abraham, Isak, Yakub kɛ. Jopia hai dɛ un hoi kio kǝti teng kɛ. I mu ɛ ma, bai li jen, ɛ mu i nyem an jau, ɛ bai li pang ro lai un an jau. Yam kǝtu ɛ ta kin long dai kini. Glum tai ni, ku dɛ, long tang nyem ɛ, kamo ha, ɛ lu na lu kio kǝti pang dɛ um Pra Pinjau ta ɛ ta si, kum bɛ jen, jopia, au dɛ ma ɛ sum mun long i kin ni dai kini, jopia ai dɛ un hoi kio kǝti teng ɛ. Long kwe nim chi ma an Pra Pinjau ɛ dɛ un hoi teng ɛ. Ko mu wɛ jen ku mata ya pi wa ɛ ton chi. Ai kǝtu kǝnya ɛ ta long i nga pang nang biai dɛ Pra Pinjau. Ɛ lu klo sɛ da i song. Sɛ klo da i song ɛ chi nang na la kiu ki chu. Long i nga am di Pra Pinjau chi dɛ la ɛ kǝtu kǝnya bɛ jen. Pang sing dɛ ɔ ta blom di mu. Yam kǝtu ɛ pǝnya kin dai buda, yam pio ɛ buda, ɛ lu na lu li ki chu mingla Pra Pinjau ta si, kum pa jen, sing kǝ sik sang klang dɛ kio tara Pra Pinjau, ta pi wa ɛ kɛ sngɛn di, mu le ta nyen ha, kɛ i ɛ tǝnya kio tara Pra Pinjau ton che ton i, tɛ ɛ pung ki chu mingla Pra Pinjau ta si.